Maanvolɛ wɔ ɛke. Yɛbazɛlɛ Awulae adenle nee adenlekyi wɔ ɔ nyunlu. Yoo. Ɛnɛ kenle le kenle mɔɔ ɔle kenle soronko. Ɛhɛe. Sumikɛ kɛlata rale kɛ yɛ menle mɔɔ le yɛ kpanyinli mɔɔ le Nzema maanle ye amenle ne. Yoo. Ɛnɛ kenle ɔbavo sua Edobo Atwebanso Ekun azo la. Ɛhɛe. Aleɛ dwo na daa ninyɛne mɔɔ mgbanyima mɔɔ wɔ hɔ la bɛyɛ dedee a edwɛkɛ anzɛɛ la, kyesɛ kɛ ɛlɛnyelɛ ne anwo. Yoo. Saa yɛyɛ nu zɛhae na yɛlɛkile amaneɛ nee amammerɛ nee Nzema, yɛ ɛdeɛ culture ne yɛlɛyɛ la. Ɛhɛe. Sonla bie de ɛkɛ ne a ɔnwu debie mɔɔ yɛlɛyɛ la. Yoo. Ɔboalekɛ Bolɔfolɛ ɛbɛlɛbɛla yɛ so many years. Ɛhɛe. Ɛmaa yɛdo debie biala mɔɔ le kpalɛ ɔmaa sonla biala yɛgua ye nɔ. Ɛhɛe. Kyerɛ kɛ Bolɔfolɛ ɛdeɛ ne a le kpalɛ a. Yoo. Ɛdima ɛhye mɔ, meanwu bɛ kɛ mɔɔ kɛkala bɛlɛkile amaneɛ, bɛlɛsi nwolɛ agole la, mede ɛkɛ la, menyia meyɛ sinli zɛhae. Ɛhɛe. Mpae mɔɔ melɛbɔ la kɛ Egya Nyamenle adie ngoane nu na ɔdie kodoku nu na mekɛ bie adwu na ngakula ɛhye mɔ yɛkpondɛ scholarships kpalɛ yɛmaa bɛ na yɛzɔ bɛ nu a na kenle bie ne ɛkɛnea a ngakula ɛhye awie. Yoo. Awulae, megyi ɛke melɛtendɛ on behalf of Edobo nee Edobo maanle nee bie a. Ɛhɛe. Nana Atwebanso, ɔ nee Atwebanso zuavolɛ. Ɛhɛe. Saa na mebaha edwɛkɛ kpɔkɛ ko anaa kpɔkɛ nwiɔ meahile me menle la. Yoo. Mehulo kɛ ɛnɛ kenle ye mɔɔ le ye kenle mɔɔ lumua na yevo azɛlɛ ɛhye azo la. Yoo. Na ɔde ye ebia nu la, wɔ ɔ nyunlu, bazɛlɛ sua Edobo maa ɔ nee Atwebanso amaa kɛ sua ɛhye a ɔle sua kuntwe. Yoo. Ɔle sua ti, ɔle sua ti. Yoo. Awulae, Edobo le sua ko, ɔbɔbɔ la, ɛnee yɛwɔ Edobo sua dɛba zo. Ɛhɛe. Mekɛ bie dwule la, yɛ nlenya mɔ dule yɛle ɛke a. Yoo. Bɛdabɛ mɔɔ bɛha la, bɛwɔ Edobo dɛba zo, bɛ muala kɔti bɛ belemgbunli ko. Mɔti Edobo ɔle sua ti nee sua ti. Ɛhɛe. Ye sua ti ne kɛkala ɛwɔ zɔ Atwebanso. Mɔɔ ɔkɛnyia the next 5 years la. Ɛhɛe. Atwebanso ɛdeɛ mɔɔ se kɔgua Hɔbele School ha la, ɔ muala kɔti bayɛ one municipal area. Yoo. Saa meka ɛhye a, ɛhɛe, kyi mɔɔ mefɛlɛ me azɛlɛ zuavolɛ, menyia ɔ nee mraalɛ bɛvi Edobo ɛke na bɛvi Atwebanso ɛkɛ. Yoo. Anzondwolɛ mɔɔ Nana Kwasi Alea nee Nana Appilah Sam mɔ bɛva bɛdɛnla ebia nwiɔ ɛke azo a bɛzɔ sua ɛhye la a edwɛkɛ anzɛɛ la. Ɛhɛe. Bɛmaa yɛdoa zolɛ, bɛnwu ye kɛ saa Edobo maa nee Atwebanso maa bɛyia a, bɛnle agbavolɛma, bɛle mediema. Yoo. Bɛmaa bɛnzule bɛ nlo, bɛmaa bɛ aleɛ bɛli. Bɛmmamaa manzonle tɔ yɛ avinli ɛlɛ. Kɛ mɔɔ megyi mɔɔ metendɛ la, Awulae, ɛnɛ mɔɔ wɔvo ɛke la, meka ye wɔ ɛ nyunlu ɛke kɛ medame megyi ɛke la, me nzi vi Atwebanso. Me nana mɔɔ wole me mame la, bɛgyale ye wɔ Atwebanso. Ɛhɛe. Me mame ye papa vi Atwebanso. Yoo. Me ye mɔɔ megyale ye la vi Atwebanso. Yoo. Mɔti saa, Awulae, ɛnɛ yɛke na melɛsɛlɛ koyɛlɛ ɛhye a. Yoo. Bodane mɔɔ yɛgyi zo mɔti melɛsɛlɛ koyɛlɛ ɛhye la. Yoo. Awulae Kwasi Amakyi. Ɛhɛe. Me duma a le Nana Appilah Sam mɔɔ tɔ zolɛ nsa. Yoo. Yɛyɛ wɔ akɔaba. Yoo. Ɔyɛ anwowawoa. Ɛhɛe. Kɛ ɛnɛ ɛwɔ yɛ avinli ɛke a. Yoo. Mekɛ bie anu mɔɔ ɛnee metɛtule adenle la, bɛava me kɛ menzie ebia wɔ adesua zo. Ɛhɛe. Kɛ dwilɛ ne belemgbunli bɛwula ye sua nu. Yoo. Bɛva me dedee na bɛdwule sua ne anloa ɛkɛ ne anloa a, na bɛbukele sua ne la. Ɛhɛe. Mewɔ ndole belemgbunli la, ɔ nwo fɛlɛko, medamumua melɛnyi la metɛnwunle ye. Ɛhɛe. Kenlɛma ɔrale ye kɛ benyinli ɛva ye ɛdanlɛ kpalɛ ɛheda a. Ɛhɛe. Meandolo Awulae la, medamumua meahondwula ye personally. Yoo. Ɔfɛta ebia ne. Ɛhɛe. Ɔlɛ debie biala mɔɔ ɔkola ɔfa ɔdi Nzema maanle ɛke anyunlu a. Yoo. Edobo maanle ne, yɛse yɛyɛ wɔ akɔaba. Yoo. Awulae, yɛnrɛva wɔ mekɛ dɔɔnwo yɛnrɛli nzo wɔ ɛ nyunlu la. Yoo. Ngakula mɔɔ ɛhɛha bie. Ɛhɛe. Edobo di akotenle wɔ benyinli bie akpele ne abo. Tɛ kɛkɛ kɛkala bie melɛnwu ye ɔ, na wɔtete mekɛ ne amuala kɔti. Ɛhɛe. Kɛmɔ konle ne gyinla zolɛ la, ɛnee azua ne mɔ bie mɔ le ɛnɛ ɛdeɛ agbɔ bonu. Yoo. Na azua ne bie mɔ mɔɔ zile akanga, na bɛlile Awulae Kwasi Amakyi, mɔɔ eza Awulae bieko mɔɔ de ebia nu kɛkala la bɛlile ɔ nzi. Ɛhɛe. Na bɛhonle konle ne dedee na ɔdwule mekɛ bie la, ɛnee akee awie biala ɔdi kɛ ɔba bɛnyinli. Na wɔkyi mɔɔ ɛde deɛ mɔɔ ɛde la ɛbakile, ɛfa ɛbakile deɛ ɛkpelɛ. Na etile mɔɔ me nenya Appilah Sam pepɛle na bɛvɔndele bɛguale ye la, ɛzoa mɔɔ mie mɔɔ sesale hɔle. Na bɛhɔle bɛva bɛhɔhilele, bɛliele nwolɛ nase bɛwiele la, me nenya Nzele Viki hɔle la, ɔbizale bɛ kɛ, etile ɛhye mɔɔ gua kɛ la muala kɔti mɔɔ bɛva bɛhile bɛlie nwolɛ modenle la, nzo ne bɛne ne mɔɔ dodua nwolɛ la wɔ ni? Ɛkale, bɛkanea bie ɛndua nwolɛ. Na me nenya wulale ɔ sa kodoku nu la, ɔyele nzo ne amuala kɔti ɔmaa bɛnwunle kɛ ɔdaye ɔpepɛ bɛ a. Kenle ala yɛɛ bɛbɔle Nana Appilah Sam safohene a. Ebia le safohene, ɔtɛdi safohene, ɔbali safohene. Awulae, wɔ tour ɛhye mɔɔ ɛlɛkɔ la, awie mɔɔ de ɛleka ɛbabiza nzɔne ati ɛlɛkpɔsa. Mekɛ ɛleka nu mɔɔ Nzema maanle ne ɔbɔ yɛ ka bako ye bɔ ɛ nu nyazolɛ mɔɔ kɔdwu avolɛ nu bɛva wɔ bɛzie ebia ne azo la, ɛlɛkpɔsa wɔavua wɔ zuavolɛ ne anwo bɛanwu wɔ, na ɛdɔnko wɔanwu bɛ. Na wɔ mgbelemgbunli mɔɔ yɛde ebia ne azo la, gyimadi mɔɔ ɛvale yɛzie ɛleka, azɛlɛ ɛhye ngyikyi ngyikyi azo kɛ yɛnlea zo yɛmaa wɔ la, mɔɔ yɛyɛ yɛbɔ wɔ la, ɔdi kɛ yɛka yɛkile wɔ. Na mɔɔ yɛgua zo yɛyɛ noko yɛka yɛkile wɔ. Na mɔɔ gyi yɛ nye zolɛ kɔ la ɛfi yɛto dwunli na programs mɔɔ yɛlɛyɛ la, yɛka yɛkile wɔ, na edwula yɛ ane nu a, wɔahakye yɛ. Dahuu biala me edwɛkɛ meka a le kɛ saa ɛle belemgbunli ko bɛfa wɔ bɛsie ebia zo, na ɛbatɛnla ebia ne azo na ɛnyia ezukoa, na wɔ bɛlɛma bɔ la, wɔammboa wɔ sua ne azo a, wɔaye wɔ ebia ne wɔamaa, ebia ne nrɛlɛ nzi, ɛnrɛmaa ɛnrɛhɔ ɛnrɛwie. Ɛhye ati sɛ bɛfa wɔ bɛsie ebia zo a, ɛnyia ezukoa ɛwie a, debie biala mɔɔ ɛbayɛ ye biala la, dumua nwu ye kɛ, ɛleka ne mɔɔ bɛva wɔ bɛzie ebia ne azo la, ɛbahyɛ ebia ne anunyam. Awulae, bɛziele ye ebia zo, mekɛ ekyi mɔɔ ɛze hɔ la, ɛhye a mekɛ ekyi bie, ɛnee ɛnyia ɛvolɛ 40 wɔ ebia ne azo. Bɛdema dɔɔnwo wɔ ɛke kɛkala mɔɔ ɛnee bɛtɛwole bɛ. Ɛnee sonla lɛ ɛvolɛ 16, yɛɛ bɛzoale ye bɛdwulale ye a. Yɛrale la, yɛ Edobo sua fofolɛ zo ɛke bɛyɛ community center. Yɛmaa wɔ adenle ne anwo ɛnee ɛha la. Yɛ Edobo sua dɛba zo bɛyɛ community clinic mɔɔ serve dɛba zo, serve fofolɛ zo, serve Atwebanso. Mɔle la, bɛyɛ KVIP, that time ne, ɛnee sɛbe ɔtafrakyɛ, saa sua zo, ɛyɛ ɔbɔlɔ bato a, ɛkɔsua ɔ he nyazolɛ. Bɛyɛle KVIP, bɛmaa zo ɔfa ne nwiɔ ne. Ɔboka ninyɛne ngyikyi ngyikyi mɔɔ boka nwolɛ amuala kɔti, sukulu ke kɛkala mɔɔ yɛbɔ. Akee kɛkala mɔɔ amuala kɔti anu Awulae, Nyamenle dole yɛ kodoku nu na yɛadulu adenle ekyi la, yɛnwunle kɛ Edobo ebia ne ɛboa yɛ. Ɛhye ati ezukoa mɔɔ ɛfa yɛ debie a ɔyɛ bɔ la, Awulae, ɛleka mɔɔ ɛde la wɔ nidi nu. Sɛ ɛto ɛ nye ɛ sa bɛne zo a, ɛbanwu bɛlɛnsa mɔɔ gyi ɛkɛ la, yɛzi yɛva yɛhyɛ Edobo zuavolɛ. Ɔle yɛ anyelazo kɛ, saa yɛtɛwule yɛtɛte aze anwokyelɛlɛ a, mekɛ ekyi bie mɔɔ ɛlɛba la, Awulae, yɛbakpogya yɛ ahenfie ne zo mɔɔ ɛkɔ ɛleka biala, sua biala azo a ɛnrɛnwu bie wɔ ɛkɛ. Programs ekyi mɔɔ gyi yɛ nyunlu la a le kɛ, Awulae, saa adeɛ dwo na meda na me nye te a, ɛnee melɛdwenle mmɛdema mɔɔ wɔ me sua ɛhye azo la kɛ, duzu debie yɛbahola yɛayɛ yɛaboa ngakula ɛhye a? Saa yɛfɛlɛ bɛ yɛtete ezukoa yɛmaa bɛ a bɛbali. Ɛfa tɛladeɛ maa bɛ bɛwula a ɔbatete. Mɔti adwenle mɔɔ sonla adwenle na ɔze ne wia zo a le kɛ, ɔkɛyɛ kola a, yɛdayɛ bɔbɔ yɛkola yɛbuke gyima mɔɔ me duma la zo. Na meva me sua zo mɛda, saa yɛannyia fee bɔbɔ a bɛdwu 20, 30, bɛyɛ tua bɛ kakɛ na bɛahola bɛyene bɛ maanle a. Saa metɛyɛ yɛle yɛ nwo adenle, adenle ho. Ɛhye mɔɔ yɛfa yɛazoa Awulae kpanyinli, bɛnzoa ye a le kɛ, Awulae, kɛmɔ kenle bie anu, aleɛ nu yɛhanle la, political parties mɔɔ ɛbɛlabɛla yɛ ɛhyɛ, yɛnkpa bɛ kyɛlɛ bieko. Ɛnɛ, ɛlɛtendɛ a NPP se NDC ɔ. Ɛlɛtendɛ a NDC se NPP ɔ. Ɛnwu kɔmɔ ɛbɛlɛ me a. Mekulo kɛ meba use this media kɛ yɛgyi ɛke ala la, yɛaha yɛahile yɛ Honourable Member of Parliament, Dorcas Affo-Toffey kɛ, yɛkulo yɛ mɔ raalɛ ne. Nzema kulo ye, Nzema kulo NDC. Na mmom, yɛ adenle ɛhye mɔɔ bɛha bɛhile yɛ, ɛbɔ mɔɔ bɛhyɛ yɛ la, saa ɛvolɛ ɛhye bɛanyɛ adenle ɛhye a, edwɛkɛ biala ɛnle ɛkɛ bɛka yɛ bɛaba. Yɛ nye bolo. Yɛ nye bolo. Ɔluakɛ, ɛdoa ye kɛ NPP se tɔ dayɛ ɔ. Ɛdoa ye a NDC se tɔ dayɛ ɔ. Ɛsese mekɛ dodo mɔɔ bɛ amuala bɛra la, NDC ɛli bie a ɛlɛkɔ ɛvolɛ 30 wɔ Ghana. NPP ɛli bie a mɔɔ ɛlɛkɔ ɛvolɛ 16. Mɔti nuhua boni yɛɛ bayɛ adenle ɛhye amaa yɛ? Yɛse yɛvɛ. Ɛvolɛ ɛhye, bɛkale bulu anyia la bɛtɛyɛ adenle a, edwɛkɛ biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ biala ba na ɔka yɛbadie bieko. Yɛdwula yɛ amuala kɔti. Yɛda Awulae ase. Yɛyɛ akɔaba. Awulae Bahema, ye mgbanyima mɔ nee bɛlua, yɛyɛ bɛ muala akɔaba. Yɛnze kɛ mekɛ tia bɛ ekyi. Na bɛwie a, Awulae, ansaana ɛkɛdo bole a, maa menvoa me nwolɛ sua ɛkɛ ne na nea ɛleka, kɛzi ɛleka mɔɔ yɛhɔ yɛdwula. Na saa ɛkɔ sua fofolɛ ɔdze ne ɛto belemgbunli fofolɛ. Na ye sua mɔɔ de nwo ala sɛ ezule ɛndɔ ɔpe na bie yɛka wɔ a, wɔabɛdo bo wɔabɔ adiefulɛ. Yɛda wɔ ase.